استما د ايتما، السلام عليكم. بركات ديتنغ غ ونوال ن ما را نش غصاد. غصاد إن شاء الله را نسبرك يان الشاف تسنت كولو، يان الشاف مقورن، سي الحسين العثماني. سي الحسين، برك دارنغ. بارك الله فيك. ما را نش غصاد؟ إن شاء الله ا نعدل إشت ن شلاضة س betterave د crevettes. من بعد إيج ن dessert س الزعبول. را نزوور س dessert ن تكناريت، ياك؟ ا نبدو س dessert نتا د امزكارو، حيت يخصا اد يسميض شوية، عاد من بعد نعدي. ا نزري س تغاوسيوين ياضنين. غيلاد را داغ تفت المقادير. إيه، dessert اد يخصا الزعبول، اد اس نعدل إيج ن sirop، الليمون، السكر، sirop ن الشهدية، د الشهدية ك نعمر س la farce. غيلاد را المتيس تغراست، بسم الله. إيه، نبدو؟ بسم الله. نبدو س sirop نتا د امزكارو. إيه، اد سرغ ختاد؟ إيه. الكاسرونة. الكاسرونة اد را كيس يلي sirop غيلاد. إيه، قيس شوي ولا؟ بسم الله، ندير sirop، حيت sirop ديكس امان د السكر. إيه، شارض ن العواشق ن سنيدة، معالق ن سنيدة. كراط تغنجاوين ن سنيدة. ا تن نسمس إيميك. حرك شوية. الوقت عندي واسا. غيلاد را دي تخووت اكنس ن تكناريت، ياك؟ ا ت نبي أم الشكل ان أم وا. نخوي ت زك وكنس س معلقة، كيس نا د يلي la farce، وهان ا ت نج ك ا ت نعمر من بعد نبي ت. غيلاد، غيكلي تزرام إمناين نغ، نتات تاكناريت غير نخوا اكنس نس س كرا ن تغنجاوت، أشكو الخير اد را سيس نسكر الحشوة. الجلف ان را ت نيري من بعد إن شاء الله ا سيس نعمر. ا ت نعمر، ياك أ سي الحسين؟ ا ت نج يبربر س إيميك، كيف؟ نا sirop ديكس امان د سنيدة. الكاس مزين ن وامان د كراط تغنجاوين ن سنيدة خ sirop اد لي نتا دار غير. واسا وانتي حرك يت. كا نزايد خيش الدمي. نكا الليمون، هذا نتا غير س اللون د الذوق. تاكناريت غيكلي نسن، الصيف ايات الوقت نس اياد، غيلاد ا تي توجد. د تاكناريت تكا يات تغاوسا لي باهرا يفولكين، كيس توكت ن الفيتامينات بزاف، لي يفولكين ي الدات ن ميدن، سلاوان توكت ن الفيتامين D لي ي تجديد الخلايا غ الدات. نزيد عصير ن الليمون، تقريبا عصير ن سنات ن الليمونين. غيكلي تزرام إمناين نغ، الشهدية ور ت نبي، ور ت ين نكا غ اللول، غيلاد غ ماس ن الخير اد لي نسنوا، را ست نج ار كيغ نصفا الحشوة اد إيلما نزايد ست ين، أشكو إغ ت ين نكا غيلاد را تنو، را تفسي الشهدية، ور راد اغ سول تفك ايا فوت لي نرا. سامحي، واش هاد الطاسة؟ كوبا. ياك؟ اد فيغ. بسم الله. شي spatule. إيه، هاي. بسم الله، أم الشكل ان. نا كولو ن ات ين زايدن إغسان ن الليمون، هاك نكس يت. الهندية، نغ تاكناريت ا تي نوان. أشكو نكني نميار باهرا ار ت نزلوم، نش ت عادي. أنا سيدي. نزيد ن sirop ن الشهدية، نزيد الذوق أكثر. اد اغ يف تاضفي ن الشهدية مقار را ست كيس نك، نبي تي ن كيس. إيه. تقريبا سنات تغنجاوين مقورن ن sirop، ياك؟ غير ا يسوا س الشهدية، قلت، ك اد يسو sirop. حرك يت شوية. A stt nsḥrrk ar s imik bac ad ur nbbj cchdiya. Ṣafi, l'appareil ad t njmɛ. Ra stt nml i imnayn nnɣ bac ad ssnn manik a tga. Ar tɛqqad, ixṣṣa ad ur tg aman bac ad tswa. Ixṣṣa la sauce, digs wasa cchdiya, llimun d l'extrait n zzɛbul, lhndiya. Nḥrrk cwiya ka ad tsmiḍ cwiya. Hakka. Ad ak d asiɣ taɣnjawt ma s a tɛmmart. Samḥi. Nɛmmr am cckl an am wa. Rad daɣ nɛawd ad nwṣṣu timɣarin ula imnayn nnɣ ad ɛdln i tknarit, a stt ssirdn mzyan, mliḥ. Ka ur digs ilin isnnan nns. Acku ɣikli ẓran, jlufat d lmaɛun ad rad t ntɛmmar s lḥcwa. Ixṣṣa a stn nsnqqi zɣ tsnnant. Nkni nga cchdiya, nqdr nga mangue, ula nga ananas, nga nxilla. Ɣurnx, ncallah, nɛdl claḍa n lbarba s crevettes. Ɣurnx claḍa tazgzawt, crevettes roses moyennes, lbarba, décoration maṭica. Les herbes, nxllḍ id la sauce. La sauce. Ttum lqaṣabi, lli da nn ɣ lɛrbiya. Ad nxas ciboulette. La sauce, da n mayonnaise, mayonnaise tiglay, la moutarde d lxll. Ketchup ak ad as nɛdl sauce cocktail. U mn bɛd lbarba ad as nɛdl sauce vinaigrette, vinaigrette, la moutarde d lxll d zzit. Lmuhim, la salade ifssusn. Lbarba, ɣikli tẓram imnayn nnɣ, nssnwa tt ɣ waman, bac ad nɣili imik n luqt. Crevettes ḥtta nttat nssnwa tt ɣ waman. Nskk itt ɣ waman d tisnt. Alliɣ tbrbr. Ng as aman ismmiḍn ak ad ismiḍ. Lbarba tkka tt tqriban 10 dqayq ɣ waman gwani. Ɣ waman irɣan. Ḥit digs sskkar bzzaf. Ɣilad ran ma ti tnnit iyi ad nbdu s les sauces, nɣ d mayonnaise. Ad nbdu s mayonnaise. S mayonnaise. Rad ak fɣ ma ɣ a tɛdalt mayonnaise. Lmayonnaise txṣṣa awraɣ n tglay. Lmayonnaise ɣiklli ssnn imannayn, ar gis ttilint teglay, la moutarde, ar ittfulki s zzit lɛud, d lxell. Taɣarast ad ra stt id tẓrem ɣilad, bac ta ntta ɣ tmɣarin lli mu ur ittestu, ad tẓr ɣilad taɣarast iṣḥan bac ad t id tɛdel ɣ tgemmi-ns. Darnɣ ɣid snat tmkilin, yat ra gis neg umlil n teglay, yat awraɣ n teglay. Taqriban darnɣ kraṭṭ teglay. Craṭ n teglayin. D lɛacq n la moutarde. Taɣnjawt meqqurn n la moutarde, d tin n tsayat. Kkes wasa hadi amellal, ur da t nḥtaj. Umlil ur t nḥtajja, ra t nsers f usga. Nekni ra niri awraɣ. La moutarde. Ad tt ittiɣ zzit lɛud s tama. Zzit tallit. Nḥerrek mzyan. Ɛad as neg zzit. Ur ixṣṣa a nkubba bezzaf, ḥit ka nkubba bezzaf, ra nssxsr lmayonnaise, iɣ nn neffi zzit s ugudi. Zid, zid wasa. Nra nkkni ad nɛdil la sauce n ixf-nneɣ. La sauce lmayonnaise la zat-nni g ssuq, walakin mn laḥsan ad nɛdil ixf-nneɣ, ḥit ṭṭariqa la teshel, kulci ɣer nxli produit. Lbiḍ ixṣṣa conservation-ns ad yili g ttllaja d uksar. Ixṣṣa ad yili g ṣṣehd, qualité txsar. Bac ad aɣ isdqen, ad aɣ ifulki la mayonnaise. Voilà. Ad zaydeɣ zzit lɛud. Zid cwiya. As kubba, as kubba, ljmaɛa. Zid, zid, zid. Voilà, huma had ljmaɛa. Nzid kubba. Huwa la sauce lmayonnaise ixṣṣa ad t nɛdil, tili g ttllaja, ḥit ur ixṣṣa a tfut 24 saɛa, ḥit digs tiglay, lmjhed i ṣṣaḥt n linsan, walabudda ixṣṣa a tt ur nejj berra. Ixṣṣa a tt nɛdel, ixṣṣa a tili g ttllaja al ma ra tt nstɛmel. Zid, zid, zid. Voilà. Baraka. Ṣafi. Wasa as neg cwiya lxell, cwiya lketchup, ka nɛdil sauce cocktail. Nsawi cwiya. Taɣnjawt meqqurn n lketchup. Iyeh. Llun. A yg llun-ns azeggʷaɣ. Tili gis imik n tammimt, tasmmi n lketchup. Kubba cwi lxell. Imik n lxell. Bismillah. Baraka. Taqriban mnck lxell, taqriban? Bismillah. Lmɛelqa meqqurn. Taɣnjawt meqqurn n lxell. Iyeh. Nɛdil lmayonnaise, wasa a nɛdil la sauce vinaigrette. Ɣikad lli tẓram mamnk a nga la mayonnaise, hati nsujad t. Ɣilad ra nmatti s la sauce vinaigrette, lli ɣ ra yili la moutarde, lxell d wammas n zzit tarumit. Rad aɣ iml Si Lḥusin Lɛutmani ṭṭariqa. Bismillah a Si Lḥusin. Ana bismillah. Hadi mzyana. Nga la moutarde tamzwarut. Lvinaigrette digs la moutarde d lxell d zzit. Ḥit illa bezzaf n les vinaigrettes, les vinaigrettes à l'ancienne digs cwi les échalotes d la moutarde d lxell d zzit, la digs ixṣṣa lqerɛa bac a t nmxeḍ. Ha, ar sis kkat mzyan. Bac ad txleḍ mzyan. Nḥerrek xtad wasa, gaɛ la sauce vinaigrette. Ad ur nttu la sauce vinaigrette ar ttyskar s zzit tarumit, maci tabldit. Iyeh. Nzid. Taqriban nga taɣnjawt meqqurn n la moutarde. Nzayd lxell, lxell taqriban ur a t niri a yggut, yan imik. Kubba-yi zzit wasa. Bismillah. As kubba, as kubba. La vinaigrette hati a tt neg i lbarba. Sauce cocktail nɛdil tt a tt neg i lkrufit. Ḥerrek mzyan. Hakka la sauce ad nit ixṣṣa a tt neg g ttllaja, ad tqqim la tsmmiḍ. Ra tt nsskcm s ttllaja ula xtad, la sauce vinaigrette. Ḥit da iḥmu lḥal, walabudda ixṣṣa linsan ydir lbal i lproduit ɛendi. Hakka. Cukran. Taqriban bac a nfk i imannayn lɛbar n zzit tarumit, taqriban mnck a rad as nn tffit? Lmɛelqa meqqurn n la moutarde, nzid ɣifs taqriban sin lkisan n zzit d lxell. Sin lkisan mẓẓin nɣd meqqurn? La, mẓẓin. Sin lkisan mẓẓin n zzit tarumit. Mnck lxell? Mɛelqa meqqurn. Taɣnjawt meqqurn n lxell. Nzid as wasa cwiya n ciboulette. Ciboulette bac ad as tfk llun ann izgzawn lli tsdu. Dduq, hakka nit. Nqder a neg lbasilic, hakka nit, lḥbeq. Lḥbeq iɣ dar ma yella, ntta ra t neg ɣ lblaṣt n tum lqaṣabi. Iyeh. Ula k mn nnadi xalu lvinaigrette u finzir, digs nteg lḥbeq d ciboulette, tca lḥaja jnin. Kad yili gis dduq, dduq-nsn iɣuda. Ayna trit ad t tskrt, taqriban lḥemdulillah kulci yujad. غير العشوب هانتي لازم basilic، خصوصًا يزكزاون. زين كيس، يستحمل كيس. كيس الفايدة يكون إ الدات وفكان. الزيت درست تورتيريت، نزلت صافي، بارك الله فيك، شكرًا، صافي. وسا غنبدا بـ dressage. غير درت، ناسي يان التبصيل، ما غ را نقدم la salade نو؟ اييه. شي وناتين مقرن ديك سنجمع. عندك تسرسي دا. غواد اللي غ را تسرعيت الكروفيت، ياك؟ اييه، الكروفيت. عمران. تقريبًا 100 غرام من الكروفيت. القيمرون، كلي تسنن عادي، يتوسطن. ريت تسمى قيمرون rose. افانيدي. افانيدي. حيت إلا الكروفيت امزيان، يمي تيني كروفيت بيل بيل، اللي يستعدي la sauce. يمزي ف غواد. يمزي. غير هذا يحرك مزيان، زيت، la sauce، la mayonnaise اللي نصايب. نوجدها. وسا بالبربة. البربة اللي سنا نسنوا ت غ اماس وامان. اييه. البربة تغاوسا، الوقت اللي غ استي تسنوم غ وامان، اد اس ور تكيسم يفركين، سني غ تجلفن، اشكو إغ استي تكيسم، الوقت اللي غ تنوا غ وامان، وكلو تفاغ الفايت اللي كيس يلان. يخصا ستي تجيم س يجلفن نس، تسنوم تي إلما. اييه. نقم شكلها انتي. البربة تفولكي إ فقر الدم، والي دار فقر الدم، تكا يساميمت. ايه، عجيبة ديك الفيتامينات، ديك السكريات، من داكشي رفيع، وانا يقدان ا ت يتش لا تزكزاو، مخيرة. تزكزاو ار ت نتحكو، ياك السي العثماني، نخلص أسنك د وزاليم سقسر. ما رديستاش كا. خاصني نكس قشور، حكات، نلقى شوية la sauce. تقريبًا لا تزيلي المعدة، يسر ما عندك الفوائد بزاف إ الدات. واخا لون نس يجهد، ولكن الفوائد نس ايه، الفايت نس أدان يهمان كوني اللي فوتين. بالشكل هذي. تزلي وني تكين régime. نعم، السي العثماني؟ تزلي وني تكين régime. اييه. تفولكي حتى إغ سيس نسكر العصير. عجيبة. غ العصير تفولكي. اسم تقل العصير تقريبًا. عجيب العصير نس. الكوزينة تكا الإبداع. خصها غير يميك الخاطر، تسكرت كل شيء. ولا بد د الخاطر. هذا. عندك شوي la salade، ولا ما سموها. La salade تقريبًا نا درنا غير الخص ولا salade verte ولا salade. المهم الشلايط كل شيء زالني، حيت لازم ثلاث يزكزاون. الخص اللي تيني خصها ت نبي س يفاسن نغ باش اد ور، الوقت اللي غ ت نبي س الموس، ار تبي الألياف اللي كيس لا. لا، راه ذلك هذه ت نبي س يفاسن. حيت تتبيت في الغرضة، ت نبي س الموس. حيت الفوس اللي تامزن الشكل نس، تامزن الفيتامين نس، حتى مثلًا راه تنصر عين د مطيشة غ را نسكر la salade marocaine يخفيفن، باش ت نبي س يفاسن نغ. حيت ولا بد دوك les gestes مهمين للحاجة. المهم. غير نحوسها شر الألوان. أزكاغ، أزكزاو، أوراغ. إيه. د ومني ن القيمرون. يقيم يجي اللون ات نزيد. تقريبًا la salade هذا، السي العثماني، مادا باهرا تفتو، مادا باهرا تفولكي، غ مثلًا les plats يزد يسلمان، أنا ويسلمان تقريبًا. تقريبًا من راه أنا menu équilibré، حيت نلقى الحوت، علاش نعدي la suite نس الحوت. يسلمان. يبرد. اي يسمى يبرد. سنك شوية النعناع. ندير هذا سيف إميك ن تزكزوت. إيه. بالشكل هذا مروحة. زدارنت تمغارين غيلاد نغدوي لي عطيني نتساقسان dessert، غيلاد ما س را ت نش، تغرس لي س را ت نش. معلقة مزيان. اتي تشطيكات ايه، داوتت. امو هاي. اللي خوي وهذه كسبت تشتيني قيمة. ها، ات كيس يفركيا ن تكناريت، إلما تشت ت س تغنجاوت، ايه. ديش خطات فين سي فولكي. ايه. شلا داسني شوية ciboulette. أمبوخا. كفلة. La salade نسفولكي ت س ciboulette، dessert نسفولكي ت س النعناع. بصحتك السي العثماني. تنميرت نك باري ف لوجان. راسي كنقل إن شاء الله الحلقة تنديش كان تيرام يزينن اكلي بدا. تنميرت نك. ايمن نين غيزان اكلي تزرام الحلقة ن غصاد هاتي انهيت. دارنغ غيد la salade س الباربا د الكروفيت. دارنغ تكناريت نعدل سيس dessert. وانا دار كرا ن تنايت نغ كا الاقتراح، زدار اديت نخ تصيفدم غ الإيميل تانيم غلا دوم يا زارنون. ما را نش غصاد @snrt.ma. المقارنة غ زود مان تيزي ياد إغ ت ينا ربي. تنميرت. لحد نكغينا. ايوا لحد نمغين. واك واك رزق فيه فاوني دو دمزو ديريكت ودا يدرخ سالا.